سائیں۔ الحمدللہ، ننے بھاز خوشی مسنے سائیں محمد افضل نا توار آ۔ 1988 آن ای حیدرآباد ٹی بسنٹ، شہداد کوٹ آن شفٹ مسن حیدرآباد ٹی۔ اور 88 آن اینو اسکان ننے ہنو توار متنے براہوئی کلچر نا۔ سو ہندا سندھ براہوئی اتحاد ٹی شمولیت مسنے نا اسکان ننے، معنی کارکن حیثیت اٹ خدمت کننگ اٹی۔ اینو ننا بھلا بزرگ آک کل توسنو، نن بھاز ہیت کننگ کپنہ، ٹائم داسکان افک، انتئے ننا نماز تراویح تا اینو خدا حافظ مسنہ تقریباً۔ او منہ سر مننگ کپنہ۔ سو ننے بھاز بھاز خوشی مسنے، انشاءاللہ سائیں نا مونی ہر توار آ نن لبیک کرون، سر مرون۔ اصل ہیت ہندادے کہ ننے ٹی تعلیم معنی تمام بھاز گھٹ ءِ۔ ننے ٹی ہندا معنی اکثر ننا بھلاک ننا دیہات ٹی تو بھاز ءِ، شہر ٹی گھٹ ءِ۔ خوانفپسہ چنا تے، خصوصاً نیاڑی تے تو ٹپ خوانفپسہ۔ الحمدللہ، ای تینا پاوہ، ای تینا نیاڑی ءِ، کنا بھلا نیاڑی ءِ، عالم انا کورس بھی کرفیٹ، انٹر بھی کرفیٹ تہ۔ کنا ٹوٹل چنا خواننگ ٹی ءِ۔ دا بھلا مارکو ءِ کنا، دا میٹرک ٹی ماشاءاللہ داسہ نائنتھ ٹی اے ون گریڈ ٹی بسنے۔ نن آخا تینا غریبی حساب اٹ تینا چنا تے خوانفنگ ٹی اُن۔ ننا تینا پدی آن ننا جو براہوستان اوفتے ٹی ہندا تعلیم نا رجحان اف۔ ننا باوہ عالم اس ئس بھلو، تاج محمد اونا پن ئسکہ، حکیم اس بھی ئسکہ، بھلو عالم اس بھی ئسکہ۔ بزرگ بیر شریف نا خلیفہ بھی ئسکہ، سائیں عبدالکریم رحمۃ اللہ علیہ۔ سو داسہ ننا پدنا تے تعلیم ہلنگ ٹی مقصد ءِ کہ تعلیم نا زیہا زور زیادہ مرے، تینا چنا تے، تینا اولاد نیاڑی تے، مارکو تے کل ءِ تینا خوانفن۔ انشاءاللہ نن بھی تینا منزل مقصود آ سر مرینہ، ایلو قوم آکو۔ داسہ ننا الحمدللہ، ایس ایس پی بشیر صاحب ءِ، راہو ڈی آئی جی صاحب ننا ئسکہ، ٹھٹھو سائیڈ نا کافی ننا بھلا بھلا آفیسر آک اسرہ۔ داسہ پروفیسر بھی ننا مالا یونیورسٹی ٹی ماشاءاللہ مہران ٹی بھی ارے، اینو سندھ یونیورسٹی بھی ننا پروفیسر آک، الحمدللہ ننے بھاز خوشی مننگ ٹی ءِ۔ خصوصاً دا جوکو ننا براہوئی ڈے جوکو کلچر نا پروگرام ءِ، دا بھی ضروری ءِ۔ پر ہندا رمضان ٹی بس، مچہ پریشان مسن کہ 5 فروری رمضان ٹی بسنے۔ ای مچہ سوچا ٹی بس سائیں گزارش کرین کہ رمضان آن پد تخنگے، پر بھئی 5 اپریل آن دے ہمونا کرے، مجبوری ءِ۔ چلو بھئی ٹھیک ءِ، کانہ شرکت کینہ، ہمو حساب اٹ بسنن، داسہ ننا بھلا ایلم کل ہیت کیرہ۔ نن انشاءاللہ سائیں نا ہر توار آ نن لبیک کرون، انشاءاللہ سر مرون۔ السلام علیکم۔